Aumo keŋ bo tukwi. Okello cut. Mam bobo Okello itupasi keda Acen. Aso, bakai ba potu ata Acen da. Kwana bobo ejai ŋin da. Ikiliok musedoros. Wado raŋi kite ke sikopa. Ebe bo elototo center. Adum na ca apese na nyin da akopori, akopore ba apese ya. Ikamunet aparty ya bai ŋari po. Ata party abunit eilata alaro konen. Ebala ŋai jo ilosi, alosi ja atan. Ibunit ijo eilat enen. Alimokini eoŋ Okello. Ocoitos, alosi mo kisu. Okisilosi ijo nen ba. Abuni bore. Abuni Acen na, bo ocoitos kere, ekokolan esapat ŋon. Nes ajenunia eoŋ konye Okello ŋon da. Kanu be mamei emaido, iŋoŋare emaido. Ebe Okello bobo awokore emaido kwari ijo toni lukesa Acen aanyuneto kwekaje. Aboŋunoto. Aboŋunoto, ocoito Okello, co Okello. Anu wete esaa ka akany. Ejai Okello. Adauta apesur ocenter. Mamei tika pun. Masi wara ŋini esaa adaun mamei adama. Ebwela riti bare. Kere kwoni. This is cow dung. In Teso, we use cow dung to smear the center of our compounds so as to make it clean and plain enough to dry our food. We use it to dry different foods like cassava, millet, sorghum, and many others. Wait. It's inside, I don't know. No. Mama, where is the kitoi? Bile ijo da. Nepe nano. Ikoto ŋin da abolia, biro rebe. Mam eoŋ akoto, mam eoŋ akoto. Biro nano, mam eoŋ akoto. Aba, aya. Biro ijo. Mam eoŋ akoto. Obolia ijo, obolia mam ijo. Mam eoŋ akoto, mam eoŋ akoto. Mam eoŋ akoto. Weli, ebala ibe elosete asiborou la, alimokit eoŋ kes alotare. Mam, elosete asiborou.